Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. A pisi ya, u e sende wan odi gi ala den kondee masaa, den gaaman, kabiten, foluku, yonkuu, gaandi, den Ingii baala fu u anga sisa, u nái feegete den, bika a u anga den de ya, u anga den taawan de, ma na den Ingii yeepi wi a ini furu sani a ten di u be de a nowtu. Fu a pisi ya, odi. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina, te go doo. I siki, u e luku kaakiti gi i, akisi Gadu fu kan kon taampu a i se, fi i kan fii betee. I fende wan bun, a so useefi tu, u e poolo anga i. Ala den sama di e sende odi gi wi, e power wi a ini a programa ya, odi. Arkiman, yu o go yee kpinkpin a bakasei, a gebied pe mi de ya, a mi anga den foo de ya. Dus mi á hoop a i stoor, foo lai ya. Arkiman, leti enke fa u taki a wiki di pasa, fa u sabi, mi á be kon, mi á be du programa. Arkiman, a be hebi pikinso. Fa u sabi, a mevrouw Julia kon lasi libi. Arkiman, ma te u de a ini a goontapu ya, son leisi ná moni, ma na fa i libi. Ala sama abi en kandaa, te a kandaa fi i boon kaba, da yu á de ya moo. Arkiman, a beli, leti enke fa mi be taki, mi be hoop taki a be kai, want mi be taki taki meke u tyai a mevrouw ya go neen losutu peesi. A be bun. Arkiman, a singi neti, yu e toow go meke a beli. I be e denki, somen sama di á be sabi, den be o denki a wan bigiman fu kondee be gwe. Ma nono. Na wan eenvoudig vrouw di sabi begrijp a libi, di sabi saide a be kon ya, en a gwe. Arkiman, a dede fu a vrouw ya mu de somen les gi wi, taki wi di de a goontapu ya a noti. Bika fu sama be e weki sama, fu kee be e weki sama, fu atensi be e weki sama, da a vrouw ya be weki langa ten. Ma nono, a e soi taki weki libisama ya, u nái puu dede gi sama. Te a yuu doo, yu á man puu en gi sama. A daarom meke u no mu suku fu puu useefi, suku fu puu a taawan futu a goontapu ya fu a yuu á doo. Bika yu á man gi en libi. Bika fa mi sidon ya, fu mi be man gi a vrouw de libi, fu mi seefi wawan na ondoo, ondoo, ondoo. Ma i machteloos, yu e luku, den e tyai a lobiwan fi i go neen losutu peesi, yu á o si en moo. I no o si en moo. Fa a go anda, fa a de anda, u á sabi, ná wan sama komoto kon taigi u fa a de. Daarom meke a pisi libi di yu e libi, di wi e libi a goontapu ya, meke u libi en. Te a taawan á wani, fika en. Sama nái puu dede gi sama. U sa yeepi useefi. Ma ala momenti, dede momenti ya doo, da u e si a feit, anga den, a feit e druk a u nosu. U e si taki libisama na noti. I nái tyai gudu gwe ya, i nái tyai moi gwe ya, ma na a nen di i fika a baka. A vrouw ya, a tapu wan buku. Efi i wani sabi, da i mu go opo a buku de, ma a buku de nái opo moo. A san de a ini, a dati u e leisi. Kande i sa opo en ya, i sa opo en. Ma sani á man sikiifi poti a ini moo. A dei di a dede, a kandaa boon, a buku tapu. A tapu a bladzijde 63. A buku de nái opo moo. Sani nái kon bei moo. Efi i wani leisi en, da i go, da i leisi san i abi fanowdu. Ma te yu o leisi, yu á o si taa sani a ini. Yu o si lobi a ini. Yu o si begrijp a ini. Yu o leisi taki a vrouw ya be de wan gi libisama. A be wooko gi libisama. A be du bun mundu. A dati yu o leisi a tapu bladzijde 63. Anga disi, u e winsi kaakiti ete. En u breiti ala sama di be de ape fu soi atensi taki a frow ya, ne en libi ten, a be de wan libisama. Anga disi, u tapu a pisi ya. U tapu en, denki na wan lesipeki a wiki di pasa, u á kon. U gi en a lesipeki. Ma a libi mu go doo. En na disi enke fa mi be taigi, bladzijde 63, tapu. A kande a boon, a frow ya á de ya moo. U o go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Den busikondee konu fu yu mu libi na a wan. U kai kuutu meke bangi fu taki na a wan. Bika nownow busi e seli, u liba e seli, sondee u sabi o. U mu taki na a wan o. Ofuso den pikinwan di o fika a baka o bai peesi a kuli o. U mu taki na a wan baa. Da wi den foluku fu den gaaman, den kabiten anga den basiya, u mu libi na a wan. Bika wala na a wan, langa libi á de moo baa. Libi na a wan o. Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Kon meke u libi makandii, oh yeah, langa libi á de moo baa. Oh yeah yeah, oi oi baa, eh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. Libi gaandi be de ye mma, libi gaandi be de o, libi gaandi be de, ma wai libi gaandi moo. Satu wi Afiika e, kii busi loweman pikin di mi e bali u na ye, wala mala na wan u mu tan e. Kwa libi go mu luku en ko, libi te go a dya go tapa, libi gaandi be de mma, ma wai libi gaandi moo. Ala den liba fa u de, ala den sama fa u de, eh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. A winsi de na luku baa, a winsi de tya Pamaka ye, a winsi de na Saamaka o, wala mala na wan u tan o. A winsi a Pamaka, a winsi a Saamaka, a winsi a Kwinti, a winsi a Matawai, solanga yu na wan busi pikin, wala mala na wan u mu de. Satu wi Afiika nenge, wala mala na wan u de, a winsi lebi nen baaka, wala mala na wan u tan o. Sisa, ma a si a taigi u kaba, sondee fu oli wataa moo, fa makandii libi fu den kuli e meke ni keli toon foto e. Kwa dyobo fu sikin kiki, yu ná o diingi wataa, yu mu luku a libi go luku en ko ye, wala mala na wan u tan o. Lesipeki gaanman wan u di, den kabiten anga den basiya, ala foluku a winsi pe u de, masanga be ne bali u o de. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, wala mala na wan u mu de o. Oh yeah yeah, eh oi baa, eh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. A winsi wi Afiika nenge, wala mala na wan u de, a winsi u lebi nen baaka, wala mala na wan u tan o. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. Oh yeah yeah yeah, oh yeah yeah yeah, oh yeah, oh yeah yeah. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. Taki libi gaandi be de o boi, libi gaandi be de mma, libi gaandi be de mma, ma wai libi gaandi moo. Oh yeah yeah, oh yeah yeah, oh yeah yeah, wala mala na wan u mu de. Arkiman, san u e yee, a koosi, mi be taki en kaba, fu a aitidei, de na Mahabir. A patu di u mu du, a ampuku patu, de na Mahabir. A koosi, a ampuku koosi, de na Mahabir. A sani di i mu du, a switi wataa, a somoko patu, de na Mahabir. Arkiman, wi enke busikondee sama, da i sidon, da i luku, disi ná discriminatie, ma u mu taki a sani enke fa a de. Noiti i o yee a sani, a baithak gana doon di den e naki, de na wenkii Robi Amain. Noiti i o yee taki a masala di den e boli a nyanyan, de na wenkii, mi á kai en nen fu takuu, Papa Abena. I ná o yee dati. Ma a somoko patu de a Mahabir. A sani di u e du fanowdu de a Mahabir. Arkiman, wi enke busikondee sama, fa a kan taki na wi namo, na wi namo, na wi namo? Arkiman, te anga dede seefi u e gudu den taa sama di wi anga den e libi ya. U e libi, u e gudu den. U e dede, u e gudu den. Arkiman, na bun useefi no bun? U á man yeepi useefi? San na a probleem? Arkiman, da mi e denki 1955 in Montgomery, Alabama. A be de so taki, ini bus, wetiman be abi en peesi a fesi. Den baakaman, a te a baka den be e sidon. Efu yu, dati be de ini wet, efu yu go sidon na wan wetiman peesi a fesi, den e arresteer yu. Arkiman, a dei dati, in december, mevrouw Rosa Parks komoto a wooko, a weli. A á sidon na pe den wetiman mu sidon, a go sidon te na pe den baakaman mu sidon. A ini laatste pisi fu a bus. Ma a wet be de taki, te a peesi fu den wetiman fuu pe den e sidon, da wan baakaman mu opo gi a wetiman fu a wetiman go sidon. Arkiman, i eigi kondee. I eigi kondee di i de. A ini wan bus, ne a paati. Arkiman, enke fa u de a Saanan ya, denki even. Da te i kon, da bepaalde peesi i mu go sidon a ini a bus, da te a fuu, da i mu opo gi wan wetiman. Mevrouw Rosa no opo, en den arresteer en. Den taki a mu pai butu, i be e pai butu 10 dollar. Plus griffierkosten, 14 dollar. A frow ya no pai a moni, den tyai en go a kuutu. Den veroordeel en. Arkiman, ne den man ya poti en, ne Martin Luther King opo, ne a taki: U á poi teke a sani ya moo. 331 dagen, dei, wan yali anga omen, den no teke bus. Den e waka anga futu of den e lift denseefi go a wooko. Den ná e teke bus. Op gegeven moment, ala den busbedrijf e kon failliet. Ne a Hooggerechtshof, a sitaafu peesi a ini Ameekan, taki den á poi teke a sani ya moo. Ne den schaf a wet de, taki wetiman ná a peesi a ini bus moo. Te i kon, a pe i fende i mu sidon. Mevrouw Rosa Parks. A frow ya dede anga 92 jaar. A ini en kondee pe a be de, Alabama a stad, den wani kii en te a be go abi fu foloisi go tan a Detroit. Arkiman, ma a kern fu a verhaal ya, mi wani taigi u taki efu wi enke busikondee bondulu, taki mi e taki bondulu, ná politiki partij wawan, u sa meke en. U sa meke en, dati wani taki yu e si, arkiman, luku, luku enke pooten fu sani, wan kuunu baakaman go taki yu e go teke wan taa nasi. Yu o si san o pasa, ma na Saanan ya u de. Ma wi enke busikondee, na wi namo bun fu mosoo, na wi namo bun fu mankeli anga taa sama. Na beti o, a beti o, a wisiwasi o, a wisiwasi o, wi e go teke en. Mi e taki en namo, ná discriminatie. Ma son leisi te a taawan e tyai wan fasi a yu, da i mu soi en taki yu á de so fa mi de ya. Mi e taki en namo, ne i kosi mi mma, di á de moo. Mi sisa Delia, di á de moo, mi e puu afukati paki poti. Da u feti, te mi kaba da mi teke a paki baka. Fa a fii di mi abi gi den. Arki, ne en gaansama fu u lon. Den puu u a katibo. Ne en tide, ne en u e teke katibo fu taa sama. A katibo di u e teke, wan man kon, da u suku, da u du u sani, da u taki fu yeepi useefi. Yu e du wan taa wooko, a taawan ná o kon a yu. A taa busikondee ná o kon a yu, a suku ai suku fu dyaampu poti sani a i pasi gi i. Efu na wan nyanyan yu e boli, ho, luku fa a sama de tyobo. Mi á taki i mu, te i tyobo, i mu go boli nyanyan, i mu de netjes. Ma du fu a Sineisi, a tyobo nyanyan fu a Sineisi di u e nyan. A tyobo nyanyan fu a Sineisi di u e nyan, u á e si en. Ma u e bai en. En te den tapu a Sineisi de fu tyobo, fa i si den yu opo, u de ape, a wi namo. A wi namo. Ma du fu a taawan, yu á o yeepi en. Du fu a taawan, i no si en, yu e suku fu poti problem gi en, fuka a pasi gi en. Arkiman, anga useefi u taanga. Anga useefi u taanga. Te mi taki bepaalde sani, te na mi, da fi yu á luku mi á man waka a sitaati moo. Ma te taa sama taki gi wi, kon towe gi wi, da na normaal. Bika a fu den u e nyan. Ma so la u sa nyan fu useefi tu. Bika sondee wi, ne u taki busikondee, u nái bai moo. Somen wan fu den wenkii ya no man seli. Da busikondee abi a moni nownow, a u e bai. Sama e bai gaan masin, sama e bai wagi. Mi taampu kaba pe mi si kon, boi kon, a teli kplak, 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 tapu a yoko, a man tu wagi. Wan boi di i be denki á be o man du a sani de. U abi a moni. Ma a moni di u abi, u ná abi a economische macht. Bika u á e bai a useefi. U nái bai a useefi. Du fu useefi á bun. Ma efu a go so doo. Efu a go so doo, u á o taampu bun. U nái yeepi useefi. Du fi yu á bun. Du fi i sama á bun moo. Wi, a ná o bun moo. A ná o bun moo fu u no man luku useefi a ini ain. A ná o bun moo. Fu a wooko di mi e du, mi mu dede fi en. Ma te na taawan e go, da na so den de. Mi e taki en namo, tapu mi bureau, bijna 1 miliyun euro. Di den yowii mu pai busikondee fu di den teke den doti. Te enke tide, berekte á kon a mi ete. Ma te na mi, aluwasi a ná ipi so, mi meke wan fowtu, mi mu dede, mi ede mu go na a bongapita. Ma na te na a yowii, o, a so den de. A so den tan, a so den de. Ma on ten den e si i? Te a fuka hebi, te den á fende yeepi na a taa se, da i bun wel. Te den no man bai na a taa peesi, da a frow fu u, poti frow fu u, di e seli sani a tapu uku de bun wel. Te i no man du komoto yeepi, i no man fende yeepi moo. Da a poti boi di e rei taxi de bun wel. Ma te i abi a moni, a á bun. Te i abi a moni, i nái si en. Na den taawan u e go yeepi. Taki u á mu go yeepi bika a ini a kondee ya u de. Ma fu u á bai, fu u no bai, den no man seli. Rosa Parks soi den taki a mi abi a makiti. Anga ala i weti. Wan yali langa den á rei bus. Ala den busbedrijf be e failliet. A wet fu Ameeka opo, a taki nono, so fara a no kan go doo. San u e du tide? San u e du tide? A boi, a meisje di i si de, di ná a moni fu go a sikoo. I mu go ne en fosi da i yeepi en. A boi di de tapu a uku de, a ná a wan fa, en mma no man bai beele gi en. I mu du wan sani anga en fosi da i yeepi en. Nee. Mi á taki na ala sama yu o man yeepi. Fa mi baala a man e sidon ya, mi sabi san mi du. A á kon a ini kranti. Ma na 5 yali langa di mi sorgu taki 100 zoveel pikin abi sikootas. Bai buku gi den. Woordenboek. Te enke now den abi ete. A á kon a kranti. Mi ná miljonair. En ai du bun. Ai du bun, ya, mi be gi a toli ya kaba. Te i de na eerste hulp. Da te wan sama yeepi yu. Te i miti en, te a kon a zaal. Da ai taki: Gwe, na a pikin fu mi de data. Da te i go terug, na moni mi be gi en. Wan fuuku mamanten, mi teke en anga en mma, rei poti a go a sikoo. Da ai du bun ya. Da yu e si en, a pikin de kon yeepi yu. Yu di abi, wi di man, san u e du? U e yeepi useefi? U e teke a voorbeeld fu Rosa Parks? Of u e taki nono, u e beli useefi go doo? U e beli useefi go doo. Bika u na baaka buba. Baaka buba á bun fu gudu. Baaka buba no mu gudu. Efu na disi mi e du, na bakuu. Efu na dati, na ampuku. Na yu disi a abi, na todo. Mi be taki en kaba, pe den todo di e tyai moni de, u tyai den gi mi. Meke mi go teke. Mi o go e taki en namo, son leisi ai gei, ma u mu herhaal en fu a go a ini u tonton. Te na a mai e taki en, a mai mu dede. Ma te na taa sama, di yu anga en ná a wan, da na normaal. Te a taawan e seli, di yu anga en ná a wan, da yu e bai en alwasi a tyobo. Yu e bai en alwasi fa a tan. Te i fende wan uman, di yu anga en ná a wan, da alwasi fa a tan, yu e solugu en, bika yu anga en ná a wan. Te i fende wan man, di yu anga en ná a wan, da yu e lesipeki en, bika yu anga en ná a wan. Ma di yu anga en na a wan, no wan lesipeki no de. Di yu anga en na a wan, no wan atipati no de. Yu e luku en a ini en ain, da yu taigi en san yu á mu taigi en. Yu e luku en, da yu wani puu en futu a goontapu ya. Bika a á mu kon gudu, a á mu abi. Na taawan di no abi, di yu anga en ná a wan, ne en mu abi. A pangi de a Jerusalem Bazaar, a somoko patu de a Mahabir. A sani di mi mu du fanowdu de na hei sputu. Ma a de na a wenkii fu a mai. A de na a wenkii fu a be na te mi e taki so. Na wenkii, ma bun fuu sama, busikondee sama ya abi wenkii. En efu u ná abi, meke u opo fu du u eigi sani. Noiti u kuluturu sani yu o go bai a wan taa sama, da a effectief enke du fi yu. Bika den nái kon bai a yu. Te den e du den fanowdu di den abi, on ten i si kaba den e kon bai a yu, alwasi yu abi e seli. Den e go na a taawan. Oli en gasi e kon a Saanan. San na u posisi? San na u posisi? Go aliki wan poku, da u o kon a i baka. Arkiman, u ná o abi ya. Arkiman, te wan busikondee sama be e feti fu uman, be e feti fu man, na wini. Bika yu e go puu en nyan ne en mofu, da a o feti anga i. Fi en uman, fi en man, a o fon i. Daarom meke fa i de ya, mi omu Beke be taigi mi taki te yu o toobi sama, yu á mu toobi ogii edeman. Bika ogii edeman, efu a fende en fufuu, ai fon i te i dede. I mu toobi populairman. Da a ná toobi, da a o taki, ma toku a o fende wan taawan. Ma a taa man di a man fende, i mu luku bun anga en. Ma a taki i mu voorzichtig tu. Fa i de ya, ne yo suku wan wakaman, wan man di e waka uman, i mu taampu bun. Bika yo denki taki fa ai du anga den, fa ai du anga den taa sama uman, a so yo du anga du fi en. Na ala se a de. Ma mi mma di mi goo kon, a kai den sisa fu mi te a piki. A taki ya mu feti fu lanti kalan. Taki sai, a taki ya mu feti fu lanti kalan, na ala sama e go kisi wataa ne en. Ya mu feti fu lanti kalan. Mi taki sai e bedoel, mi be lobi akisi. A taki ya mu feti fu wan man di ya sabi fa fi en. Taki san na a sabi fa fi en. A taki wan man di pokuman ofu na singiman, ya sabi fa fu den, na lanti kalan. Da tide na a dei, da ye luku uman sama e feti fu lanti kalan. We poti useefi a doo. We poti u sikin a doo, we poti u. Daarom meke lesipeki ná o de. Arkiman, on ten ye go a den taa sama di e holi dansi, da ye si den sani ya. Fu kande wan man di ná fi u, kande wan man a wan yali ye si en. We poti u libi a doo. Arkiman, solanga den sani ya e pasa, arkiman, uman sama na be, i sikin na be fini sani. I sikin na be fini sani. Mi á sabi ye, ma wan bun man e wani sabi san de a ondoo anda. Ma efi i poti en waya ben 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 logo. A luku a o luku. Bika fa mi de ya, mi á mu lei. Son leisi mi e sutu mi ain. I poti banbanban, mi o luku. Ma wan bun man, alwasi a gwe ape, na tesi a wani go tesi. I poti en banbanban. I poti en gi mundu, i poti en gi zaame. Wan bun sani. A man be man denki taki, san de anda? San kibi anda? Ma tide, a libi de á de moo. Da son leisi, yo gwe ke taki, ofu i taki, i ná a koloku. Ya man fende man. Na koloku i ná abi, na fa ye tyai iseefi. Na fa ye tyai iseefi. A man di na i klase, yo fende en. A man di na i klase, yo fende en. Ma son leisi, na koloku i ná abi. Na koloku i ná abi. Ma na fa ye tyai iseefi. Ne na a problem. Taawan á betee moo sama ya. Ma tyai iseefi na a fasi. Meke goontapu si, i denki taki wan mma anga ferstan o wani en boi de anga bepaalde uman. Dus son leisi we liki taki a mma á wani, ná a mma á wani, a fa i tan anga umanpikin de, den no wani kon a ini a osu de. Bika na puu tiki, iti go a taawan ana, naki tiki puu, iti go a taawan ana. Na dati. U be taki uman sama ná a fadon, a no tuu. Uman sama a fadon, en taawan e kandi. Ma ala sani abi en patu. Dus yu á mu go e taki a sama de, luku fa a de toku a fende wan bun man. Konkoni ede anga sikapu ede ná a wan. Yu á sabi san na a reide. Yu no sabi san na a reide meke a du en so. Ma feti fu lanti kalan, efu i go taampu a lanti kalan, a feti yu o feti. Bika mi be si en kaba. U be kon a foto pas, u be tan a wan baka dyali, da na wan kraan ala sama e go. Son leisi a taawan e puu a taawan boketi towe. Di fii taki a moo taanga. Lanti kalan. A lanti kalan libi yu o libi. A lanti kalan feti yu o feti. Arkiman, fa i de ya ne yu o pai wan sama wan moni. Arkiman, efu na leni sani, u meke wan kwitansi. Arkiman, meke wan kwitansi gi a sama taki i pai en. U no go teke moni taki ei. Efu na moni, meke wan kwitansi taki a somen moni i teke, da yu abi en. Arkiman, san e pasa tu? We, somen sama e go a geldschieter go teke moni. Arkiman, geldschieter, yu o kisi problem. Geldschieter a no bangi. Geldschieter, arkiman, a no bangi. Sabi san yu e du. Sabi fa mi e taki en nomo. Efu na wan, ala wiki mi o go e taki en dati, efu yu o go bai wan prasi, meke den onderzoek gi yu fosi yu go bai a prasi. Na yu abi yu moni. Prasi nái lon. No meke a man koli yu taki disi na a laatste wan, i si fa. Nee. Go onderzoek. A wet taki a onderzoeksplicht de a yu. A yu mu go onderzoek. Voorzichtig anga a sani dati. Efu wan sama kon a yu taki a e seli so wan sani, go ondosuku san e de. Bika fu i bai a sani, ne i no go ondosuku, yu o lasi i moni, i lasi a sani, yu á man fende en. En den sama di e yuu sama moni, a sama abi bewijs, ne i denki taki i ná o pai en. Arkiman, a sama o opo wan civiele zaak tegen yu. Da te a rechter wini a toli, da a sama, ala san i abi, da a o leg beslag tapu en. A o meke beslag di mi leg kaba. Da te i leg beslag, efu i no man, da u e seli den sani. Den e seli en. Dus nownow wan baya kon a mi, wan taawan mu pai en. Mi anga a man beli, u taki. A taki a be o pai a man. Bakadati, a sluit mi af, now mi á man bereik. Ma a denki a lon, mi abi en adres. Wan fu den dei ya mi o sende wan deurwaarder exploot gi en. En efu a no man pai, u e seli te u e seli ondoo buuku. Dus i no mu denki taki i lon. Mi sabi i nen, mi sabi pe yu e tan. Wan fu den dei ya yu o si taki deurwaarder o tyai wan biifi kon gi yu. Dus fu meke a sani makkelijk, go pai a sama. Want efu a abi i sani, voice bericht, ala sani, mi beli i taki ya, a man gi yu a moni tu. I tyai a paspoort kon gi mi. Ne i denki yu o lon ete. I no man lon, mi abi i adres. En mi o sende wan deurwaarder exploot kon gi yu. I si? Dus mi e begi u baa, enke busikondee sama. Son leisi u e taki u nái yeepi useefi, ma na fa u e tyai a go miti a taawan meke den nái kon a yu. Fowtu o de, bika fa mi de ya mi e meke fowtu. Son leisi na fowtu. Ma fa i de ya, ne wan sama kon a yu fi i du wan sani gi en, ne i du en, ne a no de tevreden. Bepaalde sani i mu luku. I mu luku kon a keus. San yu o du, anga fa i ná o du en. Dati i mu luku. Ma mi e begi wi, den sama di e teke sama moni, sama e leni i moni, da i denki yu o lon. Efu te i nyan lanti moni, i no man lon. Te i nyan lanti moni, i no man lon. Yu o go kisi yu, en a o moo ergi. Desnoods i go taki anga a sama fu bereik wan overeenkomst fa yu o pai en. En efu i no pai en, en yu á mu denki taki te den sooto yu, mi be taki kaba, mi e taki a wiki ya baka. Efu na wan sani i du wan sama, i pai wan sama te den sooto yu, da a kaba, nee. Een civiele zaak en een strafzaak. Den sooto yu fu di i licht a sama op. Ma civielrechtelijk a sama abi wan vordering tapu yu ete, dus a o tyai i go na civiele rechter. Dan na tu sani yu o koti. I koti a strafu plus yu o pai, want onrechtmatige daad, a sani di i booko, a de a ini a wet taki i mu herstel en. Dus sooto, na i hef a tu sani i du. Dus yu á mu denki taki te den sooto yu fu na wan yali omen, da te i komoto da i frei, i no frei. A sama o tyai i go a civiele rechter. En yu o kisi mama probleem. En efu i kisi wan veroordeling, den tyai i go sooto, ne i veroordeel, bepaalde wooko yu á man du a Saanan ya moo, bika i ná a goed gedrag. Alo, u no meke grap anga a sani ya. Ne den sooto yu. Alwasi ya kokolo kokolo yu, ne den veroordeel yu. Bepaalde wooko i no man du moo. Want bepaalde wooko i mag goed gedrag. En te yu o go i ná o fende en, bika i baaka ape. Yu abi wan veroordeling tapu yu nen. Dus meke u voorzichtig anga den sani ya. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa wiki u de na en baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.